और इस वीडियो को पूरा देखना एंड लाइक शेयर जरूर कर देना। अरे हाँ यार, मारा ठोकू, मारो सोरो काम पे ध्यान नहीं दे रो, थे पया करो यार टाइम ती यार। फेर कईं ऊंच नीच वई जाए, मने मत कीजो हो। हाँ, देखी लो थाणा हिसाब ती, हो। कई वई ग्यो यार, असा गरम कई वई ग्या? अरे कई कोनी यार, अरे वा कोनी यार, आलिया भट्ट। हाँ, आलिया भट्ट, वा पिक्चर विक्चर बनावे वा। वा, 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 वा। तो कई वई ग्यो यार? अरे वेरे भई कई नी व्यो। हैं? अरे मुझे बाप ने फोन लगायो तो यार। हाँ? अरे अपनो सोरो कोनी यार? हाँ, नानक्यो। हाँ, अरे वो हेंदो है यार वेरती यार। तेरी मारे तो वो नाम दूर पड़ रही यार, मैं कीदो इने कहता टाइम ती लगन कर दे। अतरा करते तो कंदन मुंडो कारो करे देगा। हाँ, मैं बात कर। यदि नहीं यार, वो थाणो नानक्यो रिटोड़ो आई रो यार, वे धड़ धड़ आलतो। अरे यार, रिटोड़ा का हिसाब हम देवो। घर बनाड़ काम चलते। अरे यार, वो नानक्यो तक हाल तो गू मूत में तो रबड़ी रो यार। अरे कोनी का, वो ऐसो वई ग्यो, खतरनाक शादी लायक वई ग्यो तो। वो यदि आए टांगा मिलन वई। तो यार, नानको सोरो तो हाल नी व्यो यार, हाल सोरा हरको यार, थे हद कर रहा हो यार। अरे यार, बहुत चालू पड़ा है क्या, थे सकल पे मत जाओ। हाँ। मतलब, करोगा विवाह वेरो, है? ले, वेरो तो नी, अपनो मोटको है नी? हाँ। तो वेरो कोनी पड़ गया क्या? आका तीस पे काढ़ी दान लगता थे। ए, मोटका सोरा रो तो हुणी यार, मैं यार। कई हुणी? लोग कह रहा, न्यूज अमरिया पर ती दौड़ रो। बड़ो ढंड रही है। अरे, कोनी यार। हाँ। और पुष्पा पिक्चर देखी के नी देखी था? हाँ, देखी ने। वणी में वा हीरोइन थी वा। आ डम में आऊ आऊ में, हाँ, कसो गानो तो। मोम जी, हाँ, मोम जी। वेर दी बात चाल री। हाँ। कई बात? दादा। बस यार, जाऊं फेर मूं ने। क्या? अरे बात तो हुणो यार। अरे जाऊं यार, बस। ते कई बात है? अरे यार, वो थोड़ाक पया सई रा ता यार, मने यार। पैसा, पैसा चाहिए? हाँ यार, 10 एक हजार रुपया वेत कर दो यार, जुगाड़ यार, थोड़ो खान पानी देखो। अरे यार, तो काले कई देता यार, एक दन पहला कई देता। कां, काले कई वई ग्यो? सो अबार नहीं है कई? अरे यार, काले देता 35 लाख रुपया का आदमी ने यार। तो कोई बात नहीं। बस, कह रहा, थे बात नी मानो। मैं तो कराया यार, मैं तू ले ले यार। अरे वाह, तो अब मूं अरे, अरे, क्यां जाई रा हो यार, रुको सही, कई है यार, अतरी उतावल कई। अरे जाऊं यार, तो फेर कई बात, दीदा भी नी पया। अच्छा, वे नी कई? हाँ। अरे, कोई काम तो देगा मेरे यार। तो थाणे जरूरत पड़ी है? अरे दादा यार, अपने यार, कई है, एक दूसरे की मदद करां से। तो इन और की तू और सही, और कर दां अपनी व्यवस्था। पर ठीक है, बड़े को मैंने की तू कोई और, मैं दूसरे कर लूंगा ना। तो धान पानी आवे रियो, थाने नहीं आवे रियो? धान पानी अपने तो अबार नहीं आवे रियो यार, थाने आवे रियो। क्या यार, वो वणी ती तो पया रो जुगाड़ कर रो यार मूं, थोड़ा घणा पया वई जाए कचड़ा में यार। हाँ, हाँ यार। तो थाने आवे रियो? नहीं, अबार नहीं आवे रियो अपने यार, अपने थोड़ो कई है कि अरे मारे तो यार, अपने तो टाइम लागेगा यार, 8-10 हार्वेस्ट बुक करानी पड़ेगा। कां? गऊं कटाना के? तो 8-10 हार्वेस्ट? तो सइजेगा यार, 8-10 हार्वेस्ट तो यार। तो अपने के जमीन तो खाली 1 बीघा खण टुकड़ी है वा। या? हाँ। अरे यार, बीघा खण क्या कर, थाने मालूम कोनी? कई? अरे यार, अपने उज्जैन रे मेरे जमीन नी, वा की 900 बीघा है। हाँ। कणे लीदी वा? कणे लीदी? अपना लीदी और कणे लीदी? अरे यार, रेवा दो यार थे। अरे, रुको यार। अरे तो जावा दो यार, हाथ जोड़ूं। अरे, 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 हाँ यार। अरे जावा दो यार। तो मूं यूं कह रो हूँ कि कोई हार्वेस्ट वे निगाह में तो बताड़ दियो यार। अपने कई देखो, पाँच हात तो, हाँ, पाँच हात तो कर लीवेगा। हाँ। तो दो चार और सइजेगा यार, नी जमेगा काम। तो 900 बीघा में सइजेगा सही। सइजेगा। नहीं, मतलब ट्रैक्टर भी अपना करिया कई, 35-40 ट्रैक्टर करिया, गोल हक पर पास आई जाए। हाँ। तो वो भी यार देखणो पड़ेगा यार। अब तो यार कईं हार्वेस्ट वे निगाह में तो देखजो यार। नी, नी यार, हार्वेस्ट मारे निगाह में क्यां है यार? यार कईं वे देखजो, आवगी ले लांगा आपां तेरी में। कोई बात नहीं। अरे जमीन लीदी, अब तो हार्वेस्ट लेणो पड़ेगा क्या यार? क्यां तक दुख देखां यार? थोड़ा थोड़ा काम वास्ते किने टेरता फरां। सही बात है यार। दो तीन तो आवगी ले लांगा, बाकी किराया रे तो कर लांगा, काम तो मार लांगा। चलो, हम करूँगा तलाश चालू यार अब मैं। अरे, अरे जाऊं मैं यार। यूं कह रहा था। अरे जाऊं, जाऊं। अरे, अरे यार। अरे यार, वो तेरी बात तो सुनो यार। कई कह रहा यार और? अरे, बात हुणो यार। मूं कह रो तो के अपना गऊं कौन मंडी में वेसोगा? गऊं तो यार, अब यार, यां जावरा मंडी, नहीं तो फेर यां, नहीं तो नीमच मंडी, बस। अबे। बस नाना मोटा, हाँ यार, अपने गऊं कां तो 4-5 कुंटल निकलेगा, यां ले जाऊं, वां ले जाऊं। हाँ, देखो, वो घर रसोई रा हिसाब ती है यार, चलो, बढ़िया। हाँ यार, अब थाणे तो यार दो फसल है, थे क्यां वेसो? अपने? हाँ। अपने देखो लसण जो है नी, हाँ? वा तो यां मेलांगा ऑस्ट्रेलिया यार। ने गऊं है नी, गऊं तो अमेरिका जाता। अमेरिका भाव अच्छो दे। जहाज, जहाज भर दांगा एकाद। अरे यार दादा, जाऊं यार मूं। अरे रुको यार। अरे नहीं यार, जावा दे यार भाई। अरे यार, उबा तो रो यार, कई है। अरे दादा, मैं यार जाऊं यार। अरे, अरे। नहीं यार, जावा दे यार दादा। ठीक है यार, चलो, उबा रो यार। अरे यार, और कई वे रो? बढ़िया यार, योज काम चाल रो है बस यार। हाँ यार, काम री टेम है अबार तो यार, काम तो है। हाँ यार, ई गऊं काट लां, ने देखां, देखां फेर कईं वेसां। वो कहेगा अमेरिका है ले, भाव अच्छो दे। अपने पंजन रा जो पोर गऊं था ने? हाँ। कई था ये 4,000 बोरी कसीक थी। कई ज्यादा तो नहीं आया था, 4,000 बोरी थी। वांज बेची थी अपने। हैं। 3500 लगाया मारा बेटा। डायरेक्ट वां। वो डॉलर में आवेगा, पर डॉलर में यार। तो डॉलर ती कई फरक पड़े? हाँ तो वेगा यार। वो बढ़े, अपने यां आतो आतो पयो बढ़े। हैं। हाँ। हाँ तो वेगा। अपनो यार, एल के विचार है, कोई बेचां जहाज में। हैं। हाँ, भरे जागा जहाज, उसमें का जगह है तो यार। भरे जागा जहाज। जहाज भरे जागा क्या? जहाज तो भरे जागा। हाँ, तो वां वेसां यार, अब तो यार। ए? वेसो यार फेर थे। हाँ। डिंग, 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 और डिंग, वो डिंग, डिंग, फोन आ रहा है। डम, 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 डम। हेलो। अच्छा, अच्छा, अच्छा। तारीख क्या है? आज 26। 26 तो ठीक, ठीक, ठीक है, मैं निकल रहा हूँ। आ जाऊँगा मैं, आ जाऊँगा। हाँ, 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 मैं आ जाऊँगा टाइम से, ओके निकल रहा हूँ। ओके, ओके, हो, मैं निकल रहा हूँ। क्या दादो, फोन वसो? अरे फोन तो, क्यां साल री है लड़ाई, क्यां साल री है? क्यां? वो युद्ध साल रो है वो दादू। अरे वो तो वां रशिया में ने यूक्रेन में। हाँ, बस वां ती। कई बात? हाँ, वां ती फोन तो यार। अरे तू रेवा दे यार। अरे बात तो हुण। अरे तू बंद वई जा। अरे, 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 अरे। हद वई गी यार, फेंके जाए रो, हाँ। खजूरो लपेटे लपेटे जा, खजूरो में, अरे यार। तू बात नहीं माने। अरे रिंगणा बात माने के सर?